Ediciones Biblioteca Nacional presenta Dos cuentos, cinco voces. Una selección de registros de audio en cinco lenguas, con lecturas de los cuentos El vaso de leche y Pancho Rojas de Manuel Rojas, dos de las más emblemáticas narraciones del escritor chileno. Los cuentos incluidos aquí son leídos en español por el propio autor y corresponden a grabaciones de los cuentos El vaso de leche del año 1953 y Pancho Rojas del año 1968. Ambos cuentos se podrán escuchar también en lenguas rapanui, quechua, mapuzungun y aymara. Traducciones especialmente realizadas para esta obra y que estuvieron a cargo de Mario Tuki, Miguel Urrelo, Benito Cumilaf y Carlos Cañari, respectivamente. Este proyecto, que se enmarca en las actividades de celebración de los 120 años del autor de Hijo de ladrón, ha sido desarrollado con el apoyo de la Fundación Manuel Rojas y el Servicio Nacional de la Discapacidad, a través del proyecto ganador del Fondo Nacional de Proyectos Inclusivos 2015, Lee Escuchando en la Biblioteca Nacional. A continuación escucharemos el cuento El vaso de leche, de Manuel Rojas, traducido y leído en mapuzungun por Benito Cumilaf. Tati karu lichi, Manuel Rojas. Rekülküley ñi estribor mew tati lafken wentru, üngümchepeluley. Tañi wele kuwü mew nüney kiñe lig impolwe, iwiñmakawküley wallketu püle mew. Tañi ka kuwü mew nüney kiñe pütremtuwe. Rangiñtu pu wagone mew triparumepay kiñe pichirume kona. Pichiñma witrakünuwi. Lafken püle adkintuy ka trekamutuy. Trekaley inafül tañi witrapeyem püle fonsikuntukuwküley. Duamkülelay chi, rakiduamkülelay chemay, kiñe lig tañi püle rumelu, tati lafken wentru ingle dungun mew wirareyew: "Iñey, adkintunge." Witrampüram longkoy tati kona ka fey ñi witrakünuwnon, wiñoldunguy ingle mew: "Mari mari, chem?" "Ngüñüleymi?" Pichi ñüküfkünuwi, rakiduamlukechiley tati kona, ka doy ñochi ka trekalukechiley. Witrakünuwalukechiley reke, welu feypi tripay, fey ñi weñangkütu ayelniefiel chi lafken wentru. "Pilan, ngüñülelan, müna mañumeyu tati, lafken wentru." "Na küme dungu." Entuy tañi pütremtuwe ñi wün mew tati lafken wentru. Tofkütuy ka wiño ngünantukutuy, fey kañpüle adkintuy. Tati kona yewentukuwfulu reke ñi felen mu, doy matukel trekay, llükantukuwlu reke ñi pinuel mew. Pichi rupalu mew kiñe na küme nampiaw, feyentufal-lay reke ñi chumngechi wesake lutulen. Wichaf fütrake sumel, kallfü nge ka kolü fütrake payuntuley. Rupay tati lafken wentru püle, feyta kay, fey tañi ngütrümnofiel rume, wirartueyew: "Ngüñüleymi?" Fey tañi petu wechunon tañi ramtun rume, tati nampiaw, adkintunielu tañi wilüf chi nge mew tati kütrüng chi lafken wentru nünieel tañi kuwü mew, matu wiñolramtuy: "May, anay, müna ngüñülen tati." Ayey tati lafken wentru. Femngechi müpüy tati kütrüng chi entrinche tañi kuwü mew. Mañumün pilay rume, ngülafi chi kütrüng petu tañi eñümkülen. Anükünuwi mapu mew, ka ayüwkülen nüfi ñi kuwü mew pefilu ñi chemngen. Kiñe nampiaw kimlayafuy inglés dungun rume, welu kuñillpewlayafuy ñi eluen yeal pinuafel ñi kim dungunon feychi kewün mew. Tati weche kona wünetu rupalu fey püle, pülletu witraley, pemekey tüfachi dungu. Kisu ka ngüñülefuy, külantüngey dew ñi inon, küla fütrake antü, tañi chekawünngen mu no, tañi llükanchengen mu ka ñi yewenchengen mu. Pilay ñi witrapuael pu fitruntripa ñi pürapürawe püle, puwlu ñi iyaem tati pu che. Femngechi pu lafken wentru ñi küme piwke tueliyu ñi elungeafel pichiken doy tripayechi iyael. Femlayafuy. Chumkawrume femlayafuy. Chumlu fewlangen mu reke, kiñeke eluafeyu ñi doy nieyel, welu kisu ngünewkünumekey. Tañi ngünewün mew doy doy ngüñüleyu. Kayu antüngey ñi miyawün feychi witrapeyem trañi püle. Kiñe fitruntripa inglés elkünueyew feymu Punta Arenas küpalu. Feychi witrapeyem trañi mew ñi angka tripan mu kiñe fitruntripa mew ñi wünen kona konkülekefel em. Kiñe küyenürpuy feymu, kiñe centollafe austriaco wentru ñi kelluntukuniekefel. Fey tati wüne rupachi trañi pikun mapu püle amulelu mew ellkaw pürakon femi. Rupachi ka antü mew pengey ka elngemey chew ñi mülemumchi fütra kütraltuwe mu. Chew ñi wüne witrapumumchi fitruntripa narümngepuy. Feymew mülenari, nielay chew ñi puwam ka ñi amuam rume. Turpu kimchelelay, ka fey ñi nienon pichin kulliñ rume fonsiku mew, ka kim küdawlay chemu rume. Petu ñi mülen mu chi fitruntripa, petu pepi ilekey, welu amutulu kay? Epepchichi waria kay, pichike rüpükawün mew apoley ñi soko mewün mu, ka kuñifalkechi ruka müley. Fey duamlafi, rakümtukun che kechiley. Dumiñngey, kürüfngelay rume. Müna wellünngey chi amukanngenchi fütra lafken. Feychi fütrake trollenwe mew tati pu che mongepay ka laketuy awüngekan dungu mew. Ngangentukuwküley tati lafken mew. Maweltukukakelu ta fillke kümeke amun mongen kiñe newen lipang reke, fey tañi petu wechengefel, dew afkentu miyawkey inaltu lafken mew tati pikun mapu América püle. Fillke fitruntripa mew, fillke tripa küdaw ñi dewmameken, pepi feypifal-lay reke tunte ñi küdawün ta wente mapu mew. Rupan amutuchi fitruntripa mew miyawkey ñi üngümün kiñe küdaw tañi pepi mongeleam petu tañi wiñonon tañi pu reñma ñi mapu mew. Welu chem rume pelay. Tati trañi witrapeyem mew ngelay reke küdaw, ka chi pu fitruntripa mew llowngelay rume. Miyawkey fey püle rangi pu fill tripa nampiaw mew. Pu lafken wentru nienolu chew ñi küdawam, kisu reke tripamelu fitruntripa mew kami lefmawkiyawlu chi. Pu rupa miyaw ütrüfentukülelu, re mongelelu, kimnolu ñi chumal yengün. Kolletuyawingün, weñeyawingün, ñochika podkawtripa rulpa rakiantüleyngün, fey ñi kimfalnon chem ñi üngümniefel engün. Kami chem rume üngümnielayngün chi. Kangey chi kake pu che ñi mülen feymew. Petu ñi mülen femngechi feyentungelafuy pengenole ñi rüf mülen kiñe femngechi che. Rupachi antü mew kimuwi ñi dew doy newentuwenoael ñi ngüñün mew, fey tripay ñi chumngechi rume tañi yamyael. Trekalen amuy kiñe fitruntripa mew wüne tu pun akukelu ñi wiñamkachillapayal. Kiñe wifkülen pu wentru tiwayküler­puy mülerkey, meñkualu chi fanenchi daku. Chew ñi küpalemum katrürumeley kiñe lafentun tañi puwam katakon pu eltuwe mew, chew chi pu kümelnelu ñi llowniealchi chemkün. Pichiñma adkintulepuy, feychi wüla dungupufi chi ngünenielu chi küdaw tañi konayekonafel. Llowngey, fey ayüwünkechi konpuy künalkülechi wifel küdawfe mew. Fey petu tañi küdawünngen, küme küdawi, welu amulu ñi küdawün, müchay ürkütuwi ka wüyüy reke. Rumelelu wente lafentu mew kuykuykülelu, trentifüy fey ñi meñkukülen. Ka pey tañi namun püle, tunte ñi wüdalen kiñeñ püle chi fitrun tripa ka tati trolengpe mew. Miñche nar mew tati lafken iwiñ mew ka fill chemkün mew podkawküley, armurchen reke follfollkümekey. Puwlu rangiantü ñi iyam, pichiñma ürkütuyngün. Kiñeke amuyngün püllekentu ñi imeael ka kiñeke iyngün tañi rokiñ ñi küpalnel. Kisu kay tranakünuwi wente mapu ñi ürkütuam kimngenoam tañi ngüñülefel. Fentepun ürküley ñi rupan dewmalu tañi küdaw. Fey ñi arofkawkülen ka afñi chengewenon, petu ñi amutun tati pu küdawfe, wente daku mew anükünuwi tañi dunguafel chi ñidolkülelu. Fey kom amutuchi pu che llükankechi ka kimnonkechi püllekontufi, welu feypilafi chem dungu mu ñi rupameken. Ramtumefi ka feypimefi ñi pürüm pichi kullingeafel ka tunte tañi wüne kullingeafel tañi dew küdawmum. Tati ñidolkülelu kay feypieyew: Tüfa mu ta kullikeiñ wechuchi küdawün mew wüla ka petu wülewla ta dewmayalu taiñ apolfiel taiñ fitrun tripa tati. Kiñe antülewi, ka femngechi kakeñpüle wüne kulli rumekelaiñ. Welu feypieyu: Eymi pichi duamülmi kulliñ, iñche kiñe 40 arelkellafeyu. Doy niewelanke. Mañumfi ñi feypingel ka ayüwünkechi ñi weñangkülen amutuy. Femngechi amu pelkentuwi tañi felen mew. Na ngüñün, ngüñün, ngüñün. Kiñe ngüñün kuyafkamekeyu reke, tañi trekan mew trentrifkantuy, ngolliñ reke ka kallfüw trokürkülelu trokiniefi, welu pepi wirarwelay ka lladküwelay, kurüngenari tañi awüngekawün ka ürkütuwi. Fey ñi kutrantunofel, re ñi piluluwün ñi awüngen mew müten. Kiñe fütra fanentun mew tranañmalelukechiley. Lef liflu ponwi mew trokiwrumey, witrakünuwi, kakülkünuwrumey, kakülkünuwi ka müchamnari tranalu trokiwi. Feymew kiñe pelotuwe reke ñi ad mew ngülay kisu püle. Pey tañi ruka, fey femngechi ñi pukintuel tañi ñuke ka tañi pu lamngen ñi ad tañi pefiel, kom tañi pu doy duamyenielchi pu che ta pefi petu ñi umerkülen ka ñi wesa ürkülen mew. Welu müchay ñochi ñochi rupay tañi trüntrünkuwmeken, ka notrümuwtuy. Ñochi fürkülerputuy tañi lefmum. Ngellumu nortuy, ka ponwi newen neyetuy. Welu ka kiñe rupan trokiñantü ka wiño trananartuy mapu mew. Matukel trekaley, llükantukuwküley ñi wiño wiyüal. Fey ñi trekalen kisu feypiwi: Imean chew püle rume. Kullichi rume, yewentukuchi rume, wülelngechi rume piley, ka ñi rakümtukungeael rume. Kom femngechi, welu tañi ialke. Wechul dungun wüla, fey ñi wellin ka aren tañi longko trokiwkülewen. Rakiduamkülelay ñi lefmawal. Upa umawfuy: Apuen, ngüñülen, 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 nielan tañi kulliam ta ka. Chumnge rume. Puwi waria mew chew ñi wüne müleyen ta rüpü, pepuy kiñe lichituwe mew. Kiñe lif ka liwkün ngillakawe ürke. Apoley rag pichike wenukünuye mew. Furi püle mew müley kiñe kolü longko chiñura, tukuney kiñe lig felanta. Feychi ngillakawe dullifi. Tati rüpü mew müte mülelay ta che. Pepi ipeafuy tati pu ipeyem mew pu che pülleleyelu fey püle, welu apoley awkantupechi ka pütokopechi pu che mew. Tati lichituwe mew müley kiñe che müten, kiñe lentetun fütache. Siñultukuney tañi yu rangi tapültun mew, petu ñi leefiel. Nürüfküley, wangku mew pünakonkülelu kechiley. Wente wenukünuye mew müley kiñe angka karu lichi. Üngümtufi ñi tripayal. Inafül püle trekakantuy, ngüneduamuwi petu ñi wiño üytun ñochi ñochi tañi lüfkülechi pütra mew. Üngümi 5, 10 ka 15 minuto. Ürküntuwi ka witrakünuwi inafül raküm chew ñi adkintu küpalmeken tati fütache, ütrüftumekeetew kura mew kechiley. ¿Chem chi fente ngüneduamtu leemekefi? Kangetu trokintu triparpufi. Fey ñi kimnien tañi chumaetew, eluwi ñi kayñetukantuafiel. Rupa kontupufuy tañi wesaka pipuafiel, femngechi mu tañi ngangentun mew amutuam. Üyawtu dunguafiel chem ñi feypiafel, femngechi ñi kimam tañi mülelay tami fentreyma anüleael pingen, tañi tapültumeken ka re tañi ngünamkawmeken. Ngellumu dewmay ñi leen tati ngillakafe, kami re pichi katrüntukuy rewall ñi leen. Kiñe konkalün mew pütokokünutuy tañi lichi, ka ñochika witrapüratuy. Kulli ka raküm püle amuy. Tripatuy. Kiñe müllchongnar fücha ürke, mamüll mew küdawfe kechiley. Ngellu müley rüpü mew, nüy tañi pelotuwe ka wiño rangiñ tukutuy tañi yu tapültun mew, fey amutuy. Ñochika trekalerputuy ka witrakünuwye amumekey. Marike trekan trekaley reke ñi doy küme leelerpuam. Elufi ñi alü amutuam, fey wüla konpuy. Pichiñma witrakünuwi konpupeyem mew. Kimlafuy ñi chumal, ka fey ñi konnon chew ñi anükünuwal. Ngellu dulli wüla ka amuy chew ñi anüpuam, welu angkantu mew ka wiño witrawtuy. Femngechi ka mütrümürtuwi kiñe wangku mew. Elkünuwpuy kiñe ngüyokon püle mew. Küpatueyu chi papay. Liftupay tati wenukünuye ka llakodungupayu. Kimfalküley ñi español dunguken ka ramtueyu: ¿Chem anta iyaymi? Fey ñi adkintunofiel rume, wiñoldungufi: Kiñe karu lichi. ¿Alülu? May, alülu. ¿Re lichi? Müley kochi kofke. Pilan, vainilla doy. Feley, vainilla may. Tiwayrupalu tati papay, kisu luku mew rulpay tañi kuwü. Afmatulen chumngechi ñi femken ta che wütreleyem pütokoalu arelechi ko. Wiñomey tati papay ka elkünuelpayu kiñe fütra karu lichi ka kiñe pichi rali apoley vainilla mew. Ka amufemtuy furitu ñi eltukawe mew. Wüne elufuy ñi felen pütokoafielchi karu lichi ka inangechi iyafelchi rali vainilla, welu müchay wiño witrakünuwtuy. Kimuwi ñi kangechi adkintumekeetew tati papay, welu kisu upa adkintulafi. Femfile kay, kangentungeafulu trokiwi tañi chumyawün ka femngechi yewen dungu mew ñi witrapüratuael tañi amufemtuam, fey ñi yiyitunofiel rume tañi elungefel. Ñochikalen nüy kiñe vainilla. Üre üretufi lichi mew ka ünantukufi. Pichi pütoko lichi ka kangentuy tañi lüfün. Dew üykülen tañi pütra mew. Ñochi ñi chongnarün, welu müchay mew tañi epechi felen ka kontupatuaeyu femngechi kiñe allwe pichi rüklelu ka arelelu püratupayu tañi piwke mew ka tañi pel püle akuy. Kimuwi ñi awüngellal, awüngellal wirarün mew. Welu fey ñi kimnien adkintunieetew tati papay, pepiluwlay ñi ngünewal ka ñi teyfütuafel chi aren rükülen ñi doy doy üyontukuetew. Ngünewi, welu petu ñi ngünewün mu, matu yiyikünuy. Llükalelu reke, petu ngümale ñi pepi yinoafel. Apümlu ñi lichi ka tañi vainilla, tromükünuwi tañi nge ka kiñe pichi külleñu reke tingkülnari tañi yu püle, ka llangkükoni chi karu mew. Kiñe awüngen mew ñi dumel püle narpuy. Nüney ñi longko kuwü mew ka alüñma ngümay, weñangkütu ngümay, lladkünkechi newentu ngümay, ngümakenolu reke ngümay. Kakülküley ñi ngümameken, fey ñi ngüneduamün ñi longko püle pañuchkamekeetew kiñe kuwü ka kiñe domo dungun allküy, kiñe llako español dungun ñi pimekeetew. Ngümange, chacha, ngümange. Ka wiño fütra ngümakawi, ñi külleñu witruley ñi nge mew fente ñi newentu ngüman, we tañi ngüman reke. Welu fewla llükankechi mu no, tañi ayüwün mew, ñi kiñe füshkün kontunieetew, femngechi ñi chongümafiel tañi arekontuniepeetew ñi pel mew. Petu ngümalu, tañi mongen ta liftulu kiñe witrunar ko mew kiñe karu reke trokiwi, femngechi ñi wiño witratun ka ñi newenüwtun kangelu antü mew. Upan rupalu tañi ngüman liftuy tañi ange ka tañi nge. Dew llüdmewtulu, witrampürami tañi longko ka adkintufi tati papay. Welu fey ta dew adkintuwelaeyew. Rüpü püle adkintuley alü kamaputu, tañi ad weñangkülen. Chi wenukünuye mew, feymew müley ka kiñe karu lichi ka kiñe rali apoley vainilla mew. Ñochika inefi. Chemu rume rakiduamlay, chemu rume ñi rulpanel reke, mülelu ñi raküm mew reke ka tati papay tañi ñukengeafel reke mülelu furitu eltukawe mew. Dewmalu dew dumiñnari, ka tati ngillakawe kusu küdetuley kiñe pichi llüfken küde mew. Pichiñma anülewi, rakiduamkülewi ñi chem piaetew chi papay amutule, kimlay ñi chem piafel fewla. Fey ngellumu witrapürafemtuy ka feypikünutufi müten: Fentepun mañumün, papay, amulean. Amulenge, chacha, pieyu chi papay. Tripay. Lafken mu küpachi kürüf füshkülmayu tañi ange, petu ñi arelen ñi ngümakawmeken mu. Pichiñma trekay kimnonkechi chew püle ñi amuam. Fey rupalu rüpütunari tangi ñi witrapeyem püle. Müna adi tati pun ka fütrake wangülen pengey wenu antü pewü mew. Rakiduami tati kolü longko papay mew, tuchi ñi kümekangen mu ñi kelluetew. Ayüfuy ñi kullituafel chumngechi rume kiñe antü doy nietule ta kulliñ. Welu feytachi mañumtun rakiduam müchay ñamtuy, trür tañi arengel ñi ange engu. Kiñe lewenolu rume feytachi we dungu wiñotutufi tañi kuyfitu tukulpan mongen dungu mew. Perumewtuy ñi ñochika ella ülkantumeken. Ayüwpürarumey tañi nor ka newen püllü mew ñi amun. Puwi inal lafken ñi trekakantuyawal. Müchay müten wiño küme amutualu trokiwi. Tañi ponwi newen, wünetu ñi pünontukukellefel, fewla tañi newen mew trawüluwkületuyngün. Welu ella rupalu tañi küdawmum, ñochika püratueyew tañi matra püle kiñe wiyün, fey anükünuwi wente impolkawe mew. Adkintufi chi lafken. Tati pu küdetun tangi ñi witrapeyem mew ka tati pu tangi ñi üyümnieel ko mew kelü ka milla tretrinarküley reke, ella ñi mülmülkülen. Furi trananentukünuwi ka alüñma pürakintuley. Upa rakiduamlay rume tañi ülkantuafel ka tañi dungunoael, re upa mongeley müten. Ngellumu umawnari wüla ñi adkintu amulkülen lafken püle. Afi.